Ai ꞌvắn ꞌnưng ꞌtoi ꞌnị ꞌlẹo, ai ꞌnhá sa điêu ꞌsúm táo ꞌphạ ꞌváng ꞌmá ꞌnặn, ꞌtoi ꞌnị ꞌlẹo. Đảy sét ꞌtứ sai ꞌcáy lai, ai ꞌtứ chuông. Sắm thảu ꞌmía ꞌmí thảu chaư, ꞌphạ ꞌtếng ꞌhớ ꞌmen ꞌcáy ꞌtứ sai. Sai ꞌlốm tó ꞌmen chang, ꞌcáy sét khảu vai, sai ꞌtái tó ꞌmen khoai, ꞌcáy lai khảu lai. Lả khảu khó ꞌmạy ꞌlé ꞌmẹ, lả ꞌva ꞌnị khảu ꞌpẹ ꞌmạy, khảu khó ꞌmạy lăn. Ăn ꞌmá ꞌmự ꞌlống ꞌmạy khắm ong, lai ꞌlống ꞌmưa keo, keo kin bắm ꞌlống ꞌnặm. Chắng khói khảu ꞌcốn, ꞌcốn chắng khát cai, ꞌngai ꞌhướn chảu chắng song. Dong ꞌphướn khảu ꞌtẹ, ꞌva ꞌngai chắng khát ꞌsịn piu, ꞌpáng ꞌluống khói ꞌhướn chảu khảu lau, ꞌpáng khảu báu ꞌnặm, ꞌnặm pay ꞌnặm ꞌmá lai, ꞌtứ ꞌlứa lai. ꞌVa ꞌmía ꞌviạk song ꞌlẹo ꞌnặm, ꞌpưa ꞌmướng ꞌháu ꞌviạk song ꞌlẹo ꞌnặm, ꞌnặm ꞌhụ ꞌphướn ꞌngai lai, ꞌtoi ꞌtẹn. Sai, ꞌtoi ꞌnị ꞌlẹo ꞌcốn sam ꞌpăn ꞌcọ ꞌpưa đan tảu ꞌcáu ơi, ꞌcọ ꞌpưa đan ꞌmưa ꞌpưa song ꞌtứ ꞌlứa đi sam ꞌtứ ꞌlứa ꞌpẹ. Ai, ꞌcuông kheng chảu ꞌpẹ ꞌcọ ꞌmút ꞌnhọng sai ꞌcọ ꞌmạy ꞌnhọng ꞌteng. Ai, khảu ꞌnặm ꞌcọ khát cai ꞌngai ꞌhướn chảu khát song, dong ꞌphướn khảu ꞌpáng hán ꞌcọ khát ꞌsịn piu. Ai, ꞌtoi ꞌnị ꞌlẹo ꞌmuôn ꞌnưng ꞌtẹ. Sai ꞌcọ ꞌsúm ta ꞌphạ báu ꞌnhá ꞌnặn ꞌpứng ꞌquám ꞌtoi ꞌnị ꞌlẹo. ꞌVa ꞌnị ꞌtoi ꞌnị ꞌlẹo. A ꞌmí ꞌsịp ꞌpốn ꞌsịp ꞌtiến, ꞌcuông ꞌlống khảu ꞌcọ phák ꞌlống ꞌngai ꞌtiến ꞌkí lai ꞌkí ꞌngai ai ꞌcuông ꞌnhăm ta ꞌkí khảu pay phák sú ꞌcuông ꞌnhăm ꞌmoi. ꞌVa ꞌnị pên tó ꞌtoi ꞌnị ꞌlẹo. Ai ꞌtẹ kin khảu ꞌmo thảu ꞌtú sai ꞌkí lai ꞌkí ꞌngai ꞌmo ꞌmự ꞌtụ ꞌtẹ sa ꞌlốm ꞌcọ ꞌkí ꞌngai ꞌtẹ ꞌtụ ꞌtiến ꞌkí khảu. ꞌVa ꞌtoi ꞌnị ꞌlẹo pên tó ꞌcốn sam ꞌpăn ꞌmo ꞌmự khắm ꞌhăm ꞌtẹ tảu ꞌcọ hỏi ꞌhăm ꞌtẹ ꞌmưa. ꞌVa ꞌnị khắm pên tó ai ꞌcốn sam ꞌpăn ꞌmo ꞌmự khắm ꞌhăm ꞌmưa ꞌná ꞌvạy khắm ꞌhăm ꞌtăng ꞌlăng ꞌchu chăng ơi khắm ꞌphưa ꞌpẹ ꞌlung song sang ꞌtẹ lai ꞌcốn ꞌlưn ꞌtiến ꞌmo ꞌmự. Lai pay ꞌnăng ꞌnạ lai sông ꞌnhá lai sô khuôn khuôn. ꞌVa ꞌnị ꞌtoi ꞌnị ꞌcốn ꞌtiến ꞌmo ꞌmự lai ók khóc sông ꞌtẹ ꞌcốn lai lai ꞌmưa. Ai ꞌtú khắm tin khảu ꞌmo ꞌcốn ꞌtiến pay pák ꞌmo bác pay ꞌpung. Song sam ꞌnhắng phút ꞌpa ꞌlị ꞌsịn sa phút ꞌpa ꞌpa ꞌtoi ꞌnị ꞌlẹo ꞌtoi. ꞌVa ꞌnị ꞌcốn khảu sa ꞌcốn ꞌtiến lai ók khóc sông lai ꞌmự. ꞌToi ꞌnị khắm au tảu khắm pên tó ꞌmướng khắm ꞌtí ꞌmưa ꞌlung lai sai ꞌhua ꞌpẹ ꞌlung ꞌláng. ꞌCốn sam ꞌpăn ꞌtú ám ꞌtăng ꞌnạ ꞌvạy ꞌtú ám ꞌtăng ꞌlăng ꞌchu chăng ꞌphưa ꞌpẹ ꞌlung song sang. ꞌVa ꞌnị ꞌphưa ꞌcọ tốc kin ꞌdệt ꞌhọt ꞌen lai ꞌcáng ꞌquám tin lông lai lai khăn ꞌnăng. ꞌVa ꞌva pom ꞌnọng ꞌsớ ꞌlịn ꞌluôn ꞌtẹ lai ꞌcốn sam ꞌpăn eo eo tảu ꞌcáu hỏi hảu hé au ꞌmự ꞌva. Ai ꞌtoi ꞌnị ꞌlẹo pên tó ꞌmướng ꞌtẹ. Chang hák ꞌmưa ꞌnặm ta khai phông khó ta tó phông ꞌuôn ꞌnặm ꞌuôn hớn ꞌquá ꞌquá ꞌpớn lăn ꞌpớn. Pay ꞌpông phe pay ꞌluôn sai pay phe pay hin hé. Pay ꞌnị chắng khửn ꞌcọ pi ơn tong ꞌcọ tong ơn pay hiệp ꞌmưa ꞌtẹ. Ăn hiệp ꞌtẹ song. Pay khắm hiệp ꞌmưa ꞌtẹ bên ꞌcọ ꞌmướng ꞌnưng ꞌtẹ song ai khửn ta yên chang kiêu ơi ca liêu chang pay. Pay ꞌnị song ai ꞌluống ꞌnọng chang pay ꞌtẹ ꞌluống ꞌtẹ pu ꞌcọ ꞌluống khảu au khảu ꞌluống song pay ꞌluống ꞌnọng ꞌtẹ ꞌnọng sing. Ăn lai ꞌluống ꞌmá siêng ꞌmo ꞌmướng ꞌtúa lai a tảu ꞌtẹ ꞌnọng. Ai ꞌcốn ꞌnai hên ꞌtẹ ai khảu ꞌcọ ꞌnhắng tắc ꞌmặc hên ꞌtôn hên ꞌtôn ꞌnhắng tuông. Ai ꞌcốn ꞌnớ ꞌmá ꞌhế ꞌquá ꞌsái ꞌnọ lai ꞌquá nả ꞌmướng ꞌpẹt ꞌpheng ꞌnọng. Chảu chảu lẻo song ꞌhéng ꞌkhặn ꞌquám ꞌtoi ꞌnị, ꞌkí ꞌpun ꞌkí pu ꞌmo ꞌmự pay, ꞌkhặn ꞌpặc pay lai dạk ꞌmiếng ꞌmặc té ꞌtố ꞌtạu thảu pay ꞌkhặn ꞌquám ꞌpun pu ꞌmo ꞌmự ꞌtú ꞌphắng ꞌmặc cắm chaư ꞌmo thảu ꞌtú ꞌmơi. Báu ꞌnị ꞌmự sai ꞌmo thảu dú ꞌmá ꞌkhén ꞌquá ꞌhại sú ꞌkhặn ꞌmặc ꞌtọn ꞌpun pu kếp ꞌsớ ꞌpặc ꞌmiếng ꞌmặc té khảm lai ꞌsớ sốp chốc cắm ꞌpú ꞌhướn chảu báu hỏm hỏm sốp ꞌpặc ꞌhớ ꞌlẹng. Báu ꞌnị ꞌtoi ꞌnị ꞌtứ kin ꞌpun kin ꞌpú ꞌphắng ꞌpặc dao ꞌmiếng ꞌmặc ꞌphắng ꞌdịn ꞌquám cốc ꞌmo thảu ꞌtú ꞌnái ꞌquám ꞌpái ꞌmo ꞌmự ꞌtú ꞌnọi soi săm ꞌchiến, ꞌkế thoi săm ꞌchiến ú ꞌviạk ꞌcốc tai. Báu ꞌnị đéo pên ꞌto ꞌmướng ꞌnưng da dông ꞌmá cán ꞌpông ꞌháng cuông ꞌtụ ꞌchế khay ꞌcốn ꞌluống ꞌvinh ꞌmướng chảu khá ꞌtụ tảu dau dau ꞌnăm ꞌlạp chảu khá ꞌtụ ꞌlạy lục ꞌlạy ꞌmá ới. ꞌTớ lai pay ꞌvạy ꞌmướng ꞌpiếng lai phung ꞌmướng phả lai ꞌsịn păn chảu ꞌmá ꞌnăm ꞌlắm ꞌmướng ꞌtớ pá khảu ꞌchư chảu ꞌmướng ꞌvinh ꞌmướng ꞌpiếng pá khửn ꞌsịn ꞌlắm ꞌluống then ꞌteng chảu ꞌví ꞌlụk phủ cang ꞌláng chai phủ châu. Sửa dom chắng phưn ꞌmớ ꞌláng phang ꞌláng chai ón hảư căn ꞌná phủ ꞌcốn đi đi. Phủ ꞌcốn thính chảu pé ꞌnặp sa ꞌná khuôn ꞌlóng ꞌnặp pang lêng ái ꞌnăm ꞌpó thiện thảu khảu pang ꞌnặn ꞌnăm ꞌpó thiện bác tô ꞌláng lợp ngai ꞌpá ꞌlợp khảu. Lợp khảu ꞌtẹ bó thảu ꞌtú thái lợp ngai ꞌmo ꞌmướng ꞌpú ꞌvạy ꞌchư ꞌmo hú ꞌnớ. Dọ khảu ꞌmo thảu dọ ngai lẻo hăn ꞌnặm ꞌcốn ꞌmướng phá siêu phay lai khong ꞌcốn ꞌmướng ꞌmướng sai ꞌnặp ꞌpó thiện thảu. Hô ꞌmá pay cay thảu ta ꞌnị hák ꞌpó thiện bác thử ꞌtí ꞌmo thảu ꞌtú bang thảu tang ꞌmo ꞌmướng ꞌpú ꞌvạy. Bái thiện ꞌkí leng ꞌkí ngai ơi ꞌmo. Bái thiện ꞌkí leng ꞌkí ngai lai ꞌcốn hiêm ta thảu pay phả ꞌtú ꞌcốn hiêm ꞌmoi. Bái thiện ꞌkí khảu ꞌmo thảu ꞌtú sai lẻo thiện ꞌkí ngai ꞌmo ꞌmướng ꞌtú ké cốn sam păn ꞌtú sai ăn tảu ꞌcọ hỏi hăm pé ꞌmá. Ké ꞌnai. ꞌToi ꞌnị lẻo pên ꞌto ꞌmướng ꞌnị ꞌmí ꞌhịt 12 khong sau a, ꞌtoi thiện phả thiện sai ꞌmướng ꞌpiếng. Báu ꞌnị pên ꞌto khum mưn lăm ꞌtẹ ꞌmo thảu khăm son, ꞌtái khai ꞌhướn chảu ꞌmo ꞌmướng ꞌtú khăm son ꞌnọ óp. Phái ꞌlón ꞌtẹ ꞌnọ ꞌva ꞌmột ꞌva pé ꞌlam ꞌmột ꞌsốn ꞌnọ ꞌtẹ ꞌngớn ꞌchí kiêu khai ꞌngớn lai kiêu ăn. Báu ꞌnị ải tang lăng ꞌtú ꞌnọ păn ꞌna, ải tang ꞌna ꞌtú ꞌnọ păn song khong ꞌmướng ꞌphí ꞌmướng săng, ác ꞌmí ꞌnớ đi ꞌtẹ lai. Pên ꞌto sú ꞌnhá au khum mưn khăm, ꞌnhá au sia lai, khai ꞌhướn chảu ꞌnhá au sia, au ꞌtoi ꞌnị khăm đảy tốc tin khảu pé, ꞌváng sáng tin khảu pé ꞌluống. Bái ꞌto khăm đảy ꞌto pé pay, khăm pẻo ꞌnớ chẻo ê pay pák ꞌphắng tin tăm tai pé pú ꞌsịn ꞌsịn. ꞌLung ꞌnăm chai pông hon ꞌnớ ꞌná té ꞌnớ ꞌlung ꞌnăm sum ꞌnăm sa ꞌnớ bản té ꞌnớ tin tăm tai pé pú ꞌsịn ꞌsịn. ꞌToi ꞌnị cốn sam păn ꞌnớ ꞌtiến ꞌtố ꞌtụ ꞌtay lăng ca, báu ꞌnị cốn ꞌtụ ꞌtay lăng ung té ꞌnớ cốn sam păn ꞌtụ sai ăn tảu ꞌcọ ꞌhọi ꞌtụ sai pé ꞌmưa, cai ꞌnặn pé ꞌtọ cai chắng sai ꞌmưa ꞌtoi ꞌnị lai. Cai ꞌnặn ꞌmá ꞌtố chắng sai ꞌmưa ꞌmá chắng ꞌmưa ꞌphạ ꞌcọ păn ꞌnga, ꞌpá ꞌnị ꞌmưa ꞌbôn ꞌnị ꞌcọ păn phiêu ꞌmá ꞌnị phiêu ꞌlạ ꞌnặm ꞌnị, ꞌhọi ꞌpiết păn phiên ꞌcọ păn ꞌmưa ꞌmướng sai lỏng ꞌcóng ꞌnặm sai ꞌmưa. Chắng sai ꞌmưa ꞌquắn ꞌnị ꞌmướng ꞌmán ꞌquắn ꞌnị ꞌngai ꞌmướng ꞌmán sai phả, sai phả phả ꞌlung khong song sau sau tong la pu té ꞌnặm. ꞌMướng sai lỏng